Yuav yog cov paub tias npua los nyob rawv tos yus, nyob rawv no na. Piv li no na, piv tau tias txhob yog cov hluas txhob tsaus ceev. Thaum tuaj txog no neb koj ua zoo mloog, koj nce hlo lub pob zeb, koj nyob ntawm pob zeb ntawd mloog ces koj tua kiag qhov no tag. Ces koj ib ceev zog ces npua nyob tshwm plaws ntawm koj, ces kuv, ces kuv saib zoj nws yuav tom kuv, kuv tib leeg tid. Npua nyob ces npua caum kuv tom no. Tib teg no ces npua ntxo hnab npog txwv los. Poob peb lub os. Ces kuv yuav nyob ntawd na, kuv nyob ntawm tus tsawv qaum tsawv koj xwb. Npawg Tsua, txhob muaj aub ces caum koj li ho. Ces koj nyob sab tom no. Thaum npua tag tim aub ces cov aub heev os. Cov aub no heev na, twb yog cov aub no heev thiaj li ua cas nab rau kuv thiab. Loj kawg thiab yom. Ces thawj thawj zaug ntsib wb pem hav nqeeb pem ces yog, yog tias tws kev yam no ces hab yog teb pob kws los nrad, nrad los ntab plaws ntawm ntug. Nkag rau qhov ntxhov, cov aub no tsis mus lawm, ces kuv tua kuv tshuab aub rau, ces npua hnov kuv, npua tuaj lawm, kuv thiaj mam tsoo tshwm tom kev ces npua taug kev tuaj lawm. Ib yam tias pheej lawv aub qab xwb ces. Ces thaum koj tuaj ntsib kiag npua no ces npua twb tom koj. Ua thaum npua wb sib nroo ntiag no yog ces kuv paub tias npua nyob ntawd ces kuv yeej xuas kab tawb phom xauj npua. Ces npua neb los sib ntsib koj tsis thaj li ces koj xuas koj tawb phom xwb. Npua no ntawm tus tsuab ne. Tib sab tod ces muaj pob zeb no, muaj pob zeb mas. Nws yeej nplawm kuv kawg tab sis mas ntev ces nws txhob muaj tsob tsawb tsis laij thiab ho. Kuv tsis nce li os. Kuv yeej tib plaws tus tsawb tab sis mas tus tsawb nplua dau. Ib tug aub dub tiag lawm. Tus no, tus tom tus pov tau ua ntej tshaj plaws tus no. Tus no tus npua npua hnyav hnyav tshaj plaws tus no. Tus no tus ua ntej tshaj plaws, Zuag ntawd qhia ces tus no. Tsis muaj. Ces tua cuaj lub rau tus npua no xab phom ne. Thaum tus npua tseem nti nti kuv los nyob ntawd kuv npau taws nkawd yog muab kuv tua tseem tua ntxiv thiab. Ces tag nrho cuaj teg. Ho ib teg tua kom nej hnov, kib lam ces nej tsis hnov. Yog nyob saum lub pob zeb saum tua kaim no, tua kaim no tuaj npua sawv qhov no. Thawj thawj teg tej zaum raws cev ntag, thawj teg na, raws cev tiam sis nws teb raws ob tib tug tav nkaus ceev yog tuaj no. Peb dej tag nrho na. Ntsib pem hav nqeeb pem wb ceeb loj dhau na. Npua los tiv ces aub los tsawv npua. Ces peb cov nyias nyias faib no faib ces rau pom qhov twg los nej txhob mus nej caum ib nkaus xwb na. Nej ntse ces phuab ib sab ces phuab ib sab tawm ces cia li coj quas. Kav ntuj lawm ces mus rau peb pw na, peb tag kis kuv coj neb mus caum tus kauv na, na sia nrog mas mus tsev, ua zoo mus tsev. Mus teb tom tom los. Tus ntawd ces tus hnub, hnub los hnub me, hnub los ntiv tes no. Nyob lawm ib qho. Wb los txog nram Tsuj Leev Vaj ces ob tug los txog kev. Yog wb txhob mus ntawd wb tsis los pem zos los ces coob leej ces nyaj muaj ib tug phoom no mas ntawm tiaj no na. Ntawm Tsuj Leev Vaj na, wb mus ntawd nyuam qhuav poob li wb los txog ntawd, los txog ntawd lawv tseem qw tias dab pem no na, wb los ua ces koj qw pem Tsuj Leev Laj Kab ces ne. Wb twb los txog ntawd tiam sis sab wb tsis caum koj. Peb los, peb los nrad los rau siab ntso los na. Yog peb maj mam yoog aub los thiab na, ces kab ces ntso pua dhau peb los mam los txog na. Peb qhov ntawd peb khiav peb lwm los. Nyob twj, nyob twj li peb. Yog, peb tsis raug, yog. Tso zis rau xwb. Qab thov luag puas tsawb tas, yeb ne yog.